那，傳一个福音，福音係麼个呢？福音就係最好个消息，比biasa个消息又過好个消息，因為在福音裡面，自家係真正一條心相信佢，自家得到上帝个恩典。約翰福音3:16節恁樣形講到：因為到上帝个愛恁大對這个世間，世間有麼个呢？世間有自家人類，佢最惜、最寶貝在上帝个面前。那，頭先佢講，因為到上帝个愛恁大對這陽間，因為到佢派佢个單隻anak，派佢个倈子，就係安到耶穌基督，為了麼个呢？每隻人相信佢，毋會得到滅亡，但係得到永久个生命。那意思來講呢，上帝个愛恁大對這个世間个人類，佢派耶穌基督單隻倈子來到世間，死在十字架，3日然後佢復活，為了麼个呢？為了每隻人相信佢儕，毋會得到滅亡，毋會得到處罰。那，這个羅馬書3:28節恁樣形講到：因為到𠊎兜儕一隻信心轉个，人類得救，人類曉變對个人，曉變一隻義人，因為到用信心，毋係自家做來，毋係自家去尋來，毋係自家能力尋來个，自家曉對在上帝个面前，自家曉對，曉得到算義人，上帝个面前自家毋會錯，都係上帝个恩典。上帝做分自家，毋係自家單儕做來，自家曉對。上帝做分自家，自家曉對。透過佢个恩典，透過佢个死，透過佢个生命，犧牲分自家，自家相信佢，自家个救主，自家能得到對人，得到義人，自家个身份證，在耶穌基督裡面，麼人相信這个福音，得到永久个生命。若心中裡相信，若口裡承認，耶穌基督係若救主，係若上帝，你就得到這个恩典。阿們。